Ча, амыр-менди, эргим хүндүлүг чонувус, ам база-ла черле хөйнү билип алыксааш, хүндүлүг Ульяна Павловна Бичелдей угбамда ам база чедип келдим. Ынчангаш черле бистиң бо көрүп билип турар, тудуп турар, артып калган ындыг культурлуг чүүлдеривистен аңгыда аас дамчып келген азы сагыш-сеткил дамчып келген ындыг, чүү дээр чүвел, туттунмас, ийе, ындыг культуравыска хамаарыштыр болза, ындыг чугааны кылыр дээш болза, ам база мында келдивис. Ынчангаш ам орустаарга болза нематериальный культура, ийе. Аңаа болза чүлер хамааржырыл? Чоннуң, кандыг-даа чоннуң ам анаа ындыг тураскаалдары база бар эле. Бистер бөгүн бо бурунгу көжээлер, музейниң бурунгу көжээлер чыып каан залында олурарывыс бо. Бо база ам боларны хол-биле тудуп, карак-биле көрүп болур мындыг тураскаалдар болуп турар аан. Олардан аңгыда болза, кандыг-даа чоннуң сагыш-сеткил культуразын таварттыр эрткен, чылдан чылче, муң-муң чылдар дамчыштыр салгал дамчып, уламчылап келген мындыг үндезин өнчүзү чоруур. Оларны кижи хол-биле тудуп шыдавас, анаа карак-биле көрүп, чаңчылдар дамчыштыр келген болур. Ындыг чүүлдерге ам дыл хамааржыр, тыва дыл, бурунгу түрк дыл деп, мээң дем 2012 чылда ындыг бичии даңзы тургузуп, оралдажып турган кижи мен. Ол даңзыны ам бөгүнде Тыва культура төвү болза ажылдап көрүп турар чүве, ында экспертный, ында экспертлиг бөлүк болза Россияның Культура министерствозунда деңнелинге чедир өөренип көргеш, ындыг база тускай Россияның камгалаар ужурлуг материалдыг эвес, чоннарның материалдыг эвес өнчүзүнүң даңзызынче киирер дээш, элээн чүүлдерни шинчилеп, хынап көрүп турар. Оларга ам дээрезинде бо игил дээн чижектиг, игил ойнаары, Игилдиң боду эвес, ам ойнаары. Ойнаары, ийе. Болуп турар эле. Ийе. Ооң чанында харын игил база боду база кире бээр, материалдыг демги ол тураскаалдарже. Оон хөөмей, ырлар, чоннуң ырлары дээштиң. Мындыг чүүлдер, чаңчылдар база кирер боор, йөрээлдер, тоолдар, маадырлыг тоолдар, Кезер хаанның дугайында тоол, тывызыктар, йөрээлдер деп чугааладым эле. Тыва чоннуң аас чогаалының хевирлери кире бээр. Хевирлери дөгере кире бээр, наар, дөгере кире бээр. Оларның аразында болза тыва чоннуң бурунгудан тура хол-биле тудуп чораан, ол кылып ап чораан мергежилдери аан, чижээлээрге, эзер чазаар дээн мергежилдер эле, игил кылыр дээн мергежил. Оон ыңай алгыдан, демир-дестен дарган кижиниң ажылы база ол, мында ол өнчүже кирип чыдар боор аан. Ийе, ол кылып каан ажылы ам тудуп аар чүве апаар ам, ол кижиниң мергежили. Мергежили, ийе, мергежили база ол чүүл болза ол шак ол материалдыг эвес культурлуг тыва чоннуң өнчүзү болуп чоруур. Оон ыңайында чүлер барыл дээрге, чижээлээрге, мындыг, мен ол даңзыны тургузуп турумда, мындыг чүүлдер чораан боор чорду. Ол чүүлдер шала-ла арай уттундура берген. Бойдуста бар чүүлдерниң дузазы-биле хырба кылыры дээн-дир, чижээлээрге. Шаанда ам «Момент» деп клей чок турунда ада-өгбелеривис бойдустан ап турган. Оон ыңай будуктар, дуу ол хүрээ-дуганнарның ийикпе азы ооң-даа мурнунда аптараларының-даа арнын хээлеп, мынчаандыр будуурда дуу краскалар садып албазын, бойдустан ап алыр. Ол чажыттар база тыва чоннуң материалдыг эвес өнчүзүнче кире бээр аан. Ону билири аан, ол чажыттарны билири ындыг боор чорду. Оон ыңай чүлер уттундура берген боор чорду. Чижээлээрге, ыяш-биле ыяшты тудуштурар дээн болза, база ол база чажыттар турганын. Демир шоптуларны ажыглавайн ийикпе, ынчалдыр азы сывырындактар-биле мынчап турбайн, дыка таптыг ыяшты ыяш-биле мынчаандыр дээштиң. Оон ыңайында ам дааранылга чүүлү бар-дыр эле. Бо-ла хамык чүүлдерни, бо тон, тыва тоннуң болгаштың оон ыңайда хамык чүүлдерни болза канчаандыр, мынчаандыр безин ол демги ол тии безин чок кылдыр суг даарап каар дээрге, ол база чажыт болуп турар. Ону, ийе, кижиниң уруунга дамчыдып берип чораан ындыг. Ынчаан дамчып келген. Оглунга, ийе, оглунга дамчыдып берип турган дээш. Ооң иштинде бо улусчу, чончу байырлалдар база кирип турар боор ам. Чижээлээрге, наадым-дыр, бо чоокта чаа эрткен. Ол наадым дээрге дыка улуг чаңчыл болуп турар ам. Ёзулал болуп турар, ёзулал. Ол ёзулал болза иштинде бичии-бичии-бичии ёзулалдардан дыка хөй тургустунган. Адырлардан тургустунган. Ийе. Чижээлээрге, ам бо эрниң үш оюну дээр-ле болгай. Төп Азияда ам ону моолдар биле чүгле бо тывалар кончуг бурунгуда турганын сагып эрттирип турар болуп турар ам. Россияның иштинде чүгле чаңгыс тыва чон ону ынчаандыр бүрүнү-биле ону сагып эрттирип турар болуп турар, ол байырлалды байырлап эрттирип турар. А ам өске субъектилерден ынчаан чогум доо чем алтайларның Эл-Оюн азы доо буряттарның Сурхарбан эки өлүг ынчаан байырлап турар черлери ам чоокку чылдарда болуп турар бе? Чоокта тыптып келген болуп турар база оларга, эки аан. Ынчалза-даа бо мынчаандыр эрниң үш оюнун содак-шудак кедип алгаштың, бо хүн канчаандыр эрттирип турар-дыр ам. Моол дээрге аңгы күрүне чей, хамаарышпас. А Россияның иштинде тываларда бар, кадагалаттынган болуп турар ам деп мен ынчаандыр ону эскерерге чордум. Оон ыңайында ам совет Элиниң үезинде наадымны база бичии хоруп турган дийин. Ийе. Оон чоорту харын ам бо даргаларга улуг четтиргенивисти илередир бис, бо Ширшин дарганың-даа үезинде болза, совет Элиниң үезинде оон эрттире берген турган чүве. Ынчалза-даа ол наадымның бичии арай ындыг аянын бичии өскертипкенинден чамдык чүүлдери ынчаандыр бичии уттундура берген чүүлдер база бар болуп турар. Чижээлээрге, мөге алгавас апарган турган, чарышка киришкен ол кончуг чүгүрүк аъттарны база алгавас, ол йөрээлдер уттундура берген турган, анаа алгаар ол алгаашкыннар өскерли берген, оларның сөстери уттундура берген болган. Оон ынчангаштың бо 17 чылдан, 16 чылдан эгелээштиң ам мөгени алгап эгелээнинге дыка өөрүнүп чордувус. Ийе, ооң мурнунда кончуг дөрт мөгени алгап турдук. Бо наадымда ханы ийи мөге алгады ийин. Ийе. Ам бо эрткен бо Моолдуң наадымын олар ам черле алгаар, ол алгаар ёзулалды дыка үспээн. Үспээн, ийе. Оон ол мөгелерни ынчаандыр алгап турарын бо наадымның демги тырттырып каан ол видео чуруундан көрдүвүс. Ону көөрге, оон бистерниң бо наадымывыска өөрээн чүүлүвүс болза, ийи мөгени алгады-ла, ийи катап мөге алгаашкынын, ёзулалын эрттирдилер. Ону көргештиң ол мөгени алгаары безин ёзулал боор чей. Ёзулал, ол ёзулал-дыр бо. Кедергей ханы уткалыг ёзулал. Ону ам бо бистер улгадып, ам бо буурул назыже кирип турар улустар безин ону көргештиң, дыңнааш, хей-аъдывыс киискип, элээн шуут ынчаандыр чоргааралывыс оттуп кээп, мынча эккизин эле, бо канчап мөгезин алгай берген-дир аа, болар, бо ажы-төл деп, ынчаандыр Кадыр-оол Алексеевич-биле олуруп алгаш дыңнааш, дыка өөрдүвүс. Ийе, ооң мурнунда дөрт мөге артып каарга алгап эгелээр турган чүве, бо чылын ийини алгады. Ам бодаарымга, черле оода сес мөге чедип кээр, шуптузун чыскаап алгаш алгаар болза, кончуг чараш-тыр бе? Дыка чараш боор, оон ыңай эң бедик чергениң мөгелеривис күчүтеннер ийик бе? Каш күчүтен барыл? Ол күчүтеннерни чыл санында алгап турар болза эки. Үндүрүп алгаш, чалгааравайн, шагын таарыштырып алгаштың, мөге хүрежиниң, таарыштырып алгаштың, ол чүүлдерни мында угаадып киирип алгаштың, санап киирип алгаштың, далашкан херээ чок. Ол дээрге чоннуң сүр-күчүзүнүң база бир бедик чоруурунуң, сүзүүнүң, демек, чүү дээр, хей-аъдының бедик болурунуң бир улуг чылдагааны ол ышкажыл. Оон ыңайында кандыг ийик, мөгелеривис бар, күчүтеннер соонда. Чалгааравайн черле алгап турар болза эки. Чааннар бар, арзылаңнар бар дээш. Чүге ындыг боорул? Чүге дээрге мөге болуру кижи бүрүзү эвес болдур ийин. Көк дээрден, бо дээр дээдизивистен шаңнаан, анаа эвес, ол улустар болза шилиттинген кижилер боор аан. Ындыг салым-чолду бо космос дээрден бадырып келген боор. Шак-ла ынчалдыр болза, хөөмейжи кижи база ындыг боор. Ол кижи бүрүзү өөренип ап болур аан. Ынчалза-даа ёзулуг мындыг ол чүүлдү эдилээр болган кижиге ол анаа эвес, демги ол деңгер шажынының ындыг хам башкызынга ол улустар база ындыг шилиттинген кижилер боор чүве, анаа эвес салым-чолдуг. Ынчаандыр бадырып каан салым-чол болуп турар. Ону ынчаандыр көөр. Чүгүрүк аът база ындыг боор. Аът бүрүзү чүгүрүк болбас. Ийе. Ийе. Ол аътты база чоннуң сүр күчүзү батпазын. Чүге хей-аът дээр бис аан? Ол хей-аът деп чүүлде аът деп сөстү безин, ол бары ол чүүлдү чугаалап турар. Ынчангаштың кижи бүрүзүнге чүгүрүк аът, кижи бүрүзүнүң чылгызынга чүгүрүк кулун төрүттүнмес дээш, ону эки алгаар болза эки. Оода наадымда эрткен малдарны чаңгыстап, далашпайн алгап турда, ынчаан долгандыр чортуп, чонга көргүзер болза эки-дир бе? Мен бо наадымда кайы аът, та чаваа че, та улуг аът че, кижи ынчаан эскербейн баар. Ана шупту дөрт, беш, алды аътты кизирт кылдыр киирип эккээш, бир тырыкылааш, оон шаңнааш, катап үндүрүптер. Далаш бооп турар. Далаш бооп турар. Ийе, ол ёзулалдарны далашпайн мынчаандыр эрттирип турар болзувусса, кавайда төрүттүнген чыдар, чаа чыдар эр хиндиктиг оол кавайда чыткаш-ла ону дыңнап, ону ындыг чү-дүр деп шиңгээдип эгелеп үндүрүп бээрге, ам бо бичии мындыг оолдар шупту ону билир болур аан. Ындыг болур. Оон ам мен мындыг чүүл эскерген мен. Ол мында делегейге бир дугаар болган урянхайлар биле тывалар чаңгыс уктуг, бо ханы чаңгыс дамырында чоннарны ам чыгды чоп, Толбо хөлдүң кыдыынга Баян-Өлгийден 35 километр черге чыып турумда, ана бичии мындыг ужа-тура кылаштаар бичии чаш оолак чүве эртип чыткаш, маңнажып эртип чытканын, далажып эртип чыткаштың, моол күрүнениң тугу мынчаан киискип, мында туктар азып каан турду чоп. Эртип чыткаштың, бир-ле чүве ол бичии оолду, оолчугашты тургузупкан, бир күш тургузупкан ышкаш кылдыр тура дүшкеш, ол мынчап маңнап эртип чыткан боду тура дүшкеш, ол туктуң ужун алгаш, маа мынчапкаш маңнап чоруй барган дийин. Ол шак-ла ындыг ышкаштың чүүлдү болза кавайындан тура сактып аар деп чүүл ол дийин. Ынчангаштың ам ажы-төлүвүстүң-даа, салгалдарывыстың-даа бот чоргаарал, мен тыва мен деп шынары болза кедергей онза кылдыр, мынчаандыр сайзырап, уламчылап чоруй баарының магадылалында туруп турар ам. Ол аът алгаары, чүгүрүк аът алгаары, күчүтен мөгелеривисти хүндүткеп алгаарывыс, чоргааралывыс ышкажыл ол. Ийе, ол кижи та хүрешсин, та хүрешпезин де. Та чок, ол ам бир катап күчүтен болган, ол кижи ам чоннуң ана үнелиг. Ийе, наадым санында албан чон мурнунче үндүрүп эккелгеш, ол улуг алгаашкынны шуут кылгаш, ам ол бистиң бо каш чылдар бурунгаар бо хүреш чарлап эгелээн, эгелей берген, соонда чарлап эгелээн чүве. А дем мактап эгелээн, алгап. Ону болза дем Эрзин чурттуг Вадим Чыккай деп ындыг акым бар. Ийе. Мээң база акым кижи-дир ийин. Ол болза ол кончуг макталдарны, ол кончуг алгагларны база бижип турар кижи-дир аан, ол база кончуг-ла салым-чаяанныг ындыг кижи ол. Ийе. Ынчангаш ындыг кижилеривисти бистер үнелээр болзувусса эки. Бо сентябрь 8-тиң хүнүнде болур чыыш, эртем чыыжы конференцияның ол шиитпиринче ындыг чүүлдү болза мен ам саналдап чыдыр мен. Орустаарга носители дээр. Ол чүүлдү чижелээрге Вадим Чыккай болза дыка үнелиг киживис-тир ол. Ол чүүлдү сергедип эккелген бооп турар аан. Мөге алгаар алгаашкынын, ол ёзулалды сергедип эккелген кижи болган соонда, ол киживис дыка үнелиг. Ол кижини бис үнелээр, күрүне чергелиг камгалалга алыр. Ол шак-ла ындыг кижилерге ам хөөмейде база бар, игил ойнаарында база бар, тоол ыдарынга база турар болза эки. Эрткен чылын чыышта бе, дөрт кижи илерээн болдур ийин тоол ыдарынга. Ол дөрт кижини чугаалап, база саналдап турдум. Ол дөрт кижини дораан камгалалга алыр болза эки. Оон ынчангаштың бо Вадим Чыккайга, ол мөге алгаарын сергедип келген кижини камгалалга алгаш, күрүне чергезинге чедир Тыва чазак тускай ындыг чүүл хүлээп аар болза эки, саавыр хүлээп алгаштың, шак ындыг кижилерни үнелээш, бир катап төлеп бээр, та 100 муң болзун, та 200 муң болзун, та 300 муң болзун, маңаа акша харамнанган херээ чок, чүге дээрге бо тыва чоннуң сүзүү келир үеде кадагалалдыг артып каарының айтырыы дийин бо. Эле, ынчаарга төлеп бергеш, сен көрдүң бе, Вадим Чыккай, бо чүүлүңге, мергежилиңге, эдилеп чоруур мындыг үнелиг чүүлүңге беш өөреникчини өөредир сен. Салгал дамчыштыр уламчылаар сен бо чүүлдү дээр. Хөөмейге база ынчаар, игил ойнаарынга, шоор ойнаарынга, тоол ыдарынга, алгаг-мактал чугаалаарынга, шевер-даа кижилерге де. Шевер-даа кижилерге. Дем ол бир угбаңар бар ышкажыгай, тыва хээлер кедергей шуут, ол кижини мен дыка чоргаарланып дыңнаар кижи чордум. Боду өөренип, шинчилеп, ону сайзырадып, дамчыдып берип турар. Ол кижини база дораан камгалалга, күрүне камгалалынга алыр болза эки. Бо мындыг чүүлдерни чедип алырывыс, бо материалдыг эвес, тыва чоннуң материалдыг эвес культурлуг өнчүлерин кадагалап алырда, дириг кижилер чокта хоржок чү дийин. Ол салгалдар чокта хоржок боор. Ону чедип алырывыс дыка чугула. Оон ыңай бир өнчүвүс болза, наадымны харын ам-даа чедир сайзырадыр, сергедир ындыг чаңчылдар иштинде дыка көвей болуп турар аан. Чүгле наадымның иштинде безин. Аъш-чеминден безин хамаарыштыр чугаалаар болза. Ийем, үнген-кирген чонун хүндүлээринден эгелээш, ам хөй-ле. Шуут хөй ында ёзулалдар база дыка көвей. Оон ыңайында мен бо баргаштың, ам 2 чыл болбаан боорга, өг-бүлевис-биле барып наадымнаар-дыр дээштиң. Ол ёзулуг тускай өг-бүлениң ёзулалы турар ужурлуг. Херек болза баргаштың, наадымга майгынын тип алгаштың, кай хире болур, ёзулуг болза наадым 3 хонук болур болза эки. Ам бистер 1 хонук кылдыр конституцияже, өскерилгеже кииргештиң, тускай дужаал-биле бо Чазак баштыңының 3 хүн наадымнаар болза эки деп бодаар мен, ёзулуг. Шупту чүвелер далаш чок эртер кылдыр, мөге-даа, мөге хүрежи, аът чарыжы дээштиң. Далажып турар-дыр бис арай. Оон соонда ам төрел-дөргүлге наадымнап чордум деп шынзыдарда, наадым хуужууру чидим, чоогладым дээр дээш, кымдан-даа айтырган, наадым хуужууру чок болган. 17 кожууннуң өглеринге киргеш-ле, наадымыңар хуужууру бар бе, силерниң хуужууруңарның амданы кандыгыл дээш айтырган, чок болган ийин. Ам ону шынзыдар дээштиң, ам тыппайн барган бис. Ол ындыг чаңчыл база читкен бооп турар. Ам чамдыкта ам шашлык бар-дыр дээрлер-дир. Ол дээрге ам наадымның ёзулалы эвес чей. Ийе. Азы болза ол чебурек дээр хамаан, база наадым ёзулалы. Наадымның хуужууру, чок болза шагааның буузазы дээн хевирлиг. Ийе, ийе. Шагаада ам албан дем буузаны чиир. Чиир. Манчы эвес аан. Манчы дээрге эңгиин анаа хүн бүрүде понедельниктен пятницага чедир ажылдап тургаш, хайындырып чиптер дүрген чемивис чей. А наадымда яап-ла байырымныг чем бууза болур аан. Өг-бүле шагаада-даа. Ой, шагаада, наадымда база турар. Ийе, бууза, ийе. Оон хуужуур. Оон ол өглерге кире бээрге, өглерниң ширээзиниң кырында хой төжү ужазы-биле катай яап-ла байырымныг чем бууза турар ужурлуг. Ам чүү боор, наадымывыста чамдыкта ам бир дугаар, бир чаазында көңгүс мырыңай ширээ чок, дерипкаан аъш-чем-биле дерипкаан наадым, ой, шагаа чеми-биле дерипкаан ширээ чок, кааставайн турар болуп турар-дыр бис. Тавак долдурбайн турар болуп турар. Тыва чоннуң экти бүдүн, ам бо чон тонувус логайлы шагаада кедиптер. Наадымда база кедиптер. Бо эктивис бүдүнүн көргүзер бис, хырнывыс тодуг-догаа чоруурувусту көргүзүп турар бис. Ам ол наадым биле шагаада элбек турар ужурлуг аъш-чеми. Шагаада чогум ханам ам ол эктивис бүдүн чоруур деп, шагаада чогум тон черле элээн хөй кезии кеде берген чонувус. Ийе, белеткеп ап. Ам наадымда көрүп турумда, шагаага четпес-тир черле. Ындыг чордулар. Бо баргаш база эскердим, албан-биле эскердим. Ынчалза-даа база бар-дырлар, эр хейлер чорду. Шагда кыш чажывыс. Ийе. Мен миннип кээп турар өйүмде ол тонну, бо концерт-манцерт бир черге доо чие хамнаарак карлаар. Ийе. Дээш, суурдан тон долбостур дээш. Ийе. Ам хандыг эвес, ол үелер эрткен чүге. Ам бо наадымда бир четпейн турар чүүл келир чылын сагый бээр чадавас боор, үш министерство эрттирип турарлыгай. Көдээ ажыл-агый, спорт министерствозу яамызы, культура яамызы. Культура яамызының харыылаар ужурлуг чүүлдери болза, мөөрейлер арай четпес-тир. Чоннуң ырызының мөөрейи чок-тур, тывызыктар мөөрейи, тоолдарының мөөрейи, сам мөөрейи, оон ыңай ам чаа чугаалашканывыс, бо тыва национал кеп кедериниң мөөрейи чок-тур. Ынчаарга ам 17 кожууннуң аразынга мөөрейни салыптар болза, ам аңаа ол тыва тоннарын кедип алгаш, кымнар эң эки хөй тыва национал кепти келгенил, оон ол национал кевин канчаан ажыглап турарыл дээштиң. Ону камгалаар база боор. Ийе, камгалаар. Дем ол чончу ырызын ырлап, ол мөөрейин эки кылып, мынчаандыр эрттирип турар болза, боттары кожууннуң өөн долгандыр база эрттирип болур чонга. Че, кымыл че дээштиң. Боттары ол, демги ол мөөрейниң тиилекчилеринге бээр суй-белектерин-даа харыылап алгаш, оон кожууннар аразынга салыптар болза, дыка эки боор аан. Ам ол тываларның, ураңгай тываларның чыылган черинге көрдүвүс чоп эле. Ана шуут 90 харлыг уурулдан эгелээш, бичии-мии бо хире ажы-төлге чедир ам чончу ырызын ырлап, хөөмейин хөөмейлеп, дем ол тоолун ыдып, ынчаандыр. Ол узун ырлар, чолдак ырлар деп чүве бар боор чер. Ийе, кожаң ырлар дээштиң, чолдак ырлар. Шупту аңгы мөөрейлежип турар боор, шупту мөөрейлежип турар. Ол чүүлдерни шупту ам кептерин кедип алган, тайылбырлап, тонун тайылбырлап, ынчаан чыглып турар ам. Чоргузуп, эрттирип турары дыка эки. Бо бистиң наадымывысты база ынчаан чогааткаштың, тургускаш, сергеткеш, 3 хүн иштинде наадымнаар дугайында. Ол ындыг черлер немептер болза, бо улам-на харын бо аас чогаал, бо ындыг, бо бистиң чугаалажып турар бо кончуг материалдыг эвес, ол өнчүвүс дег сайзыраза, хөңнү кирелер. Сайзыраза, хөңнү, ийе. Ындыг чоннуң ырлары, тоол, кожаң мөөрейи дээн хевирлиг. Шагаада, шагааларда чогум салып турар-ла бис, кожаң-ажаң мөөрейи. Ийе, харын салып турар. Шагаага хамаарыштыр мындыг чүүлдү чугаалаксадым, мен бежикседим, мындыг бодап чоруур сеткилим-биле. Бо Шагаа, чылдың-на Шагаа кээрге-ле, узун дизе-ле, ийи неделя бурунгаар, ооң мурнунда мырыңай каш хонук эрткен турунда-ла, ой, четпейн турунда Шагаа, Шагаа, канчаарык бис, шүнү канчаарык бис деп-ле эгелээрлер. Бир чүүл ол арай четпес чүүл ол болуп турар. Ийи, кончуг бир ындыг шын эвес чүүлүвүс бар ийин, ам-даа ийи-бир артып турар чорду. Бо Шагаа дээрге ам бо ай-биле болур чүве-ле. Ай, бо космостуң сылдыстарының, ай-хүннүң шимчээшкини-биле санап каан боор. Ийе, чурагай-биле. Бис ам бо айның, хүннүң чоруп, бо космоста мынчаан шимчеп чоруп турарын аргамчылааш, тыртып алгаштың, олур бээр ышкаш апаар бис аан. Оларны безин кай бистиң туравыс-биле болур дээн ышкаш апаар. Ол чүүл ынчанмас болза эки, чүге дээрге Шагаа келбейн турунда, бо айның бо шимчээшкинин база өскээр санааштың, херекке албайн кээп, эң сөөлгү эрги кырган чылдың эң сөөлгү кырган айы төнмейн чорунда-ла кээп шагаалап эгелээр-дир. Дуу сумуларга шагаалап турзун дээштиң, бо көргүзе бээр аан. Эң-не шын эвес чүүл ол дийин, ынчап болбас, ону канчап бистер ам космостуң шимчээшкининге удурланыр бис? Шагаа үнүп кээрге, шупту ол ак айда деп санаарывыс Шагааның 1 чаазындан эгелээш, та 15-ке чедир ай-биле, ай санаашкын-биле, 15-ке чаазынга чедир эрттирип болур, сумуларга, кожууннарга. Ол үеде планнап алза, чүгле моон алгаш, мынаар салыптар аан, чаа чылче. Бертинде хамык чүве эрттирбейн деңер. Ийе, хамык чүве эрттирбейн, оон школаларга база ындыг-дыр. Шагаа мына шоу эрттирип турар боор, ындыг оюн кылдыр. А бис ону эдилээр ужурлуг бис. Хүн бүрүде амыдыралывыска эдилээр, ону чаңчылывыс деп сагыыр ужурлуг аан. Ёзулал дийин, база ёзулалды сагыыр ужурлуг. Эң-не ыдыктыг ёзулал ышкажыл. Кижиниң бир немешкен хары, бо эрткен чыл, кандыг болурул деп, бо чүүлдер болза дыка ыдыктыг, улуг ханы утка сиңген чүүлдер ышкажыл, кижиниң кызыл тыны-биле бо холбашкан болуп турар аан. Ажы-төлдүң чуртталгазы-биле, ажы-төлдүң амыдыралы-биле мынчаандыр холбашкан чүүлдер, ыдыктыг чүүлдерни ам бистер анаа дуу ол мынчаандыр оюн-тоглаа, ындыг шоу деп ынчаан санаар мен аан, ышкаш кылдыр Шагның аазын, чаа үени уткуур, эрги үени үдеп турар өйде ынчап байырлап каап-тыр чүве. Оожуум болур үеде ол буурул кырган чылдың, чоруп чыдар чылдың эң сөөлгү айында, ның эң сөөлгү ол 15 хонуунда ам белеткел ажылы. Белеткел ажылы ам бо 8 айдан эгелээш-ле ааржызын кургадып, курудун кургадып, демги ол сүт саанындан үнген ол ак чемнерин үүжелеп эгелей бээр үе моон эгелээр аан. Оон демги ол чаржаң сооктар эгелей бээрге, 11 айның 20-ден ыңай орус улустар капустазын дузап эгелээр болза, тыва кижи демги чижин кылып эгелээр чоп. Ол ам чижин кылып тургаш, ам шаанда, ам мен ам улгадып калган кырган кижи-дир мен, 70 хар чедип турар. Адавысты сактыр мен, ынчаарда-ла шагаада чиир деп, яа ынча деп турар, шагаада ажыдар үүжевис деп шыгжап турар боор чоп. Авам ол сүт ак чеминиң дээжилерин шыгжап турар, ачавыс ам ол эъдиниң янзы-бүрү ол хевирлерин, хой эъди, кода эъди дээштиң, чылгы мал эъди дээш үүжелеп турар боор аан. Оон шынап-ла шагаа кээрге, аажок шуут ону өөрүп, уштуп, ону эргизип, хайындырып ынчап турар боор аан. Белеткели ана буй сүт саан үзүлбээнде-ле эгелей бээр шагааның. Эгелей бээр ийе. Ындыг турган, оон чоокшулаан тудум-на, ам декабрьдан эгелээш, элээрге шагаа ам 2 айның эге хүннеринде эгелээр турган болза, ам 12 айдан эгелээш-ле бо хамык хеп-сынын белеткей бээр, бо тыва хевин аан. Ужурлуг болза ындыг боор чор дийин. Оолдарынга, эр хиндиктиг оолдарынга яап-ла чылдың-на бо чаа тонун даарап бээр ужурлуг аан. Ол чүл дээрге, авалар кыс уругларын кенээт-береттерин дааранырынга олуртуп, ол бо хамык чүгүрер-маңнаар апарган, бо телефоннар тудуп алгаштың, бо үеде суг база эт бээр, олур дээштиң, сагыш-сеткилин база оожургадып, бо ине тудуп алгаштың дааранып, мынчап олурар мындыг ол ажылды кылбышаан, сеткилин далажыр, сеткилинге далаш мындыг аажы-чаң турбазынга өөредир аан. Оон ынчангаштың ам бир талада ана дааранырын база өөредип турар. Дааранырын база өөредип турар. Ийе, ол ошак ол база культурлуг өнчүвүс дийин эле. Ийе, шевер болур аан. Шевер болурунга база өөредип турар боор. Ам ол кижи бо келир үеде даарта, соңгузу хүн ие апаарлыг эле, уруглар авазы апаар аан. Ол кижи база-ла ол чаңчылды уругларынга анаа ма дээш дамчыдып бербес, а ол улустарының аажы-чаңын, сеткил-сагыжын хевирлеп турар боор аан. Ынчаалдыр ол бо тоннар даараар, идик даараар деп чүве ындыг уткалыг болур чорду. Эгелей бергеш, ам 1 айда ам демги ол ында-ла харын белеткел ажылы чоруп турар чүве дийин эле. Оон ам шагаа келген тудум-на, шупту эр-даа ээзи, херээжен-даа ээзи, ажы-төл-даа, сагыш-сеткил оожургадыр, сагыш-сеткилди чаа чыл-биле чаа чуртталгага, эгелээр чуртталгага белеткээр деп чүүлдү арай бистиң бо тыва чон кылып четтикпейн-дир ийин. Ону кылып эгелээр болза-ла, ам дыка эки оожум, топтуг-томаанныг апаар ирги бис бе деп ынчап бодап турар мен. Ынчангаштың ам, ам бо хүнде болза чем белеткевейн турарлар-дыр. База иелерге кончуг улуг харыысалга онаажыр эвес-тир бе? Иелер ону харыылаар, энелер ону харыылаар болза эки. Хөй буузазын туткаштың, ам 1000 чедир суг тудуп аар боор чорду билир аалдар. Ийе, шоодай-шоодай-биле. Шоодай-шоодай-биле тудуп алгаш, доңургулап алган. Чүге дээрге чолукшуур, аалчылар хүлээп аар деп ёзулалдар бар аан. Ол ёзулалдарны кылбайн турар. 1 чаазындан эгелээштиң, чүге 15 чаазынга чедир. Оон боттары хүлээп-хүлээп алгаш, ам дуу ол, дуу кожуунда, Барыын-Хемчикте-дир ийин, ам кудалажыр чоп. Кудалар, кижиниң кудалары кайда кожуундан боор. Ол ында база кырган ада-иевис бар, ол кудаларга барып чедер дээш, ол 15 хонук иштинде, оода 3 хонук иштинде, шагааны база чаңгыс эвес, 3 хонук иштинде шагаалаар кылдыр бичии өскертип аар болза эки. Ийе, шагаа ак ай, ийе, дүжүп бээрге, хүрежип тудуп, чеде өлээр болза эки. Ийе, ойнап-хөглеп, чүге дээрге чаа чыл келген, чыл бажы чоруткан, чаа чыл үнүп келген, бодаган ышкаш чыл дээр ышкажыгай аан. Ам өөрүп эгелээр. Дем ол сөөлгү айда тейлеп, ай дадайым, бо эрткен чылда багай, кымга кандыг багай аажы-чаң чаңнаптым, чүнү чедир кылбадым, кайда ындыг далажыпкан мен, азы болза ындыг чүү дээрил, деман, бо будулгаазын болгаштың ындыг шын эвес чүве-даа кылыпкан боор аан улустар. Шын эвес сөстер-даа. Ол шупту чүвени ам арыгланы баштанып, бо сеткил-сагышты арыглаваар, аал-оранын арыглавышаан, сеткил-сагыжын арыглаар, дуу хүрээ-хиит баар, аңаа баргаш ном чагыдар азы лама башкыларны чалаар дээн чижектиг мындыг чүүлдерни кылдырар. Ол ыяш-дажын белеткээр дээштиң, ындыг логой ажын-чемин. Ам мындыг улустарны мен албан-биле баргаштың, база ону шинчилеп көрүп турдувус ийин. Мырыңай чем кылбастар анда бар-дыр. Шагаага белеткенмес, оон эртен ам бо хүрээге суг хондур олуруп баар деп чаңчылдыг апарган. Чаа чаңчыл ол-дур ол. Шаанда мындыг турган дээр чорду. Чаа чаңчылдар бар. Ийе, ол чаа чаңчылдарның бирээзи. Хүрээге хондур олургаштың, эртен 6-7 шакта башкылар ам улустарны ай чоруңар дивес логой, хөөкүйлер. Ол шаг-шаандан тура хүрээлерге ана каш хонук удувайн башкылар ол номун номчуп турар боор. Ол ном тарап турар боор бүдүн Тывага. Чеже хүрээ бар-дыр, шупту башкылар номчуурга, эрги-даа чылды үдеп номчуур номнары бар аан. Чылдың сөөлгү ол айында, хүннеринде, оон чаа ай үнүп кээрге, 15-ке чедир Будда башкының хуулгаазын көргүскен хүнүнге чедир номчуп кээрлер. Ол чүүлдер шупту тарап турар боор, ажырбас. Ам база бодаар болза эки аан, сөөлгү чылдың сөөлгү айының 30 дугаар хонуунда ам бүдүүлээр деп чаңчыл бар ышкажыгай. Шупту база төрелдер чыглып кээр аан. Кайы-даа дуу Москвада-даа чурттап турган, өөренип турган ажы-төл чанып кээр болза эки. Аргалыг болза, бир чаңгыс оглу-даа болза чанып кээр болза эки. Шупту чыглып алгаш, бо Кызылда болза ам кырган-ачазы, кырган-авазының өөнге чыглып алгаштың, ам бо чылын үдеп, ол шайын ижип каар болза эки. Улуг улузунуң ындыг чаңчыл бар. Ол чаңчылды харын ам чаа сергедип турарлар чорду. Ам чаа чаңчыл-биле кежээ-ле хүрээже чоруй баргаштың, бажыңда, чыда белен эвес-те. Белен эвес. Хүрээге ам шуут удуп хонар, башкылар безин чугаалап турлар ийин. Көөрге шуут ана олурупкан, ана шуут чамдыкта хаартай берген-даа олурарлар-ла. Оон мен бир бо спортивный комплекс, бо Ярыгинге болган ындыг хуралга чеде бээримге, 3-4 шакта канчап турар эвес дээштиң барып, албан-биле төгерезин кездим ийин. Кезииримге дээрге шуут шөйлүп чыдыпкан-даа, шуут хаарыктап турарлары бар. Чүгле ол номга, ном болуп турар черге олурар дээш. Ам эртен 7 шак үезинде, 6 шак үезинде ол ном төнүп каарга, ам хондур удуваан улустар ам удуур логой, уйгу дег күштүг чүве бар эвес. Ужур шааптарга, ам демги бир дугаар шай хайындырар, шайның үстүн чажар, ада-иезинге сөңнээр деп ындыг чүүл каяа турар боор, уттундурган, удуп чыдып аар. Ийе, ооң соонда үнген хүнге ол шайның үстүн өргээштиң, ам чолукшуур деп ол чүүл-даа кылыр арга чок боор, ындыг саңын салыр-даа арга чок боор, ынчап баар аан. Ол чаа чаңчыл болуп турар. Ам ол чаа чаңчылды таарыштырып аары кончуг чугула. Ийе, баргай, барзын, кым-даа барбазын дивейн турар. Баар, ажырбас, өйүн бодаар болза эки. Башкылар ону айтып турар чорду. Лама башкылар безин. Ынчангаштың демги чаңчылдар арай хоожурап баар-дыр, көрүңер ам деп, ынча деп чугаалап турду. Мен башкылар-биле азы чугаалажып турдум. Ындыг боор, ынчангаштың ол саң салыр, баштайгы шай хайындырар, ол ёзулалды иелер, энелер кылыр. Аныяк-даа болза, чаа-даа кирип келген, өдекке кирип келген кеннээттер, берээттер база ону кылыр болза эки. Яап-ла шайын, тыва чон тонун кедип алгаштың, курун куржанып алгаш, аржыылын аржыылданып алгаш, одаан аштааш, ам амдыгы хөй улустар хууда бажыңнарлыг шей. Ам бо благоустроенный бажыңнарлыг улустар плитказының кырын аштааш, дээжизин база аңаа салгаш, дөмей-ле балконун ашкаш, соңгазын ашкаштың, хүнче дээжизин, бир дугаар шайын хайындыргаштың, ону кылыр аан. Мен база благоустроенный бажыңда мен. Ынчалза-даа ам база бир дугаар шайым хайындыргаштың, ийи дугаар катта кижи болгаш үнгеш, ам дуу хүнче чажар-дыр мен, Непокорённый чанынга туруп алгаштың. Оон аңаа-ла бичии, ана бичии кадып калган дем кургай берген терезиннерден бичии саңым база салыр-дыр мен. Ол-ла кожалар мени билир, аңаа саң салып турар деп аан. Оон хүнүнге херээжен кижиниң, өг ээзиниң саңы дийин аан. Ийе, бичии. Ийе, бичии азырган. Бичии саң-да. Ийе, бичии. Ам бир өгнүң ээзи харын улуг саңче чоруй баар. Ийе, чоруй барган. Өгнүң ишти ам-даа бичии саңын салып турар. Шымчым артыжымны салгаштың, ам ол чер ээлерин, Комсомольский кудумчузунуң бажында чер ээлерин чемгерип ынчап каар мен аан. Ындыг, оон кээрге, ам дем ол дээжини ам дүүн-не белеткеп каан. Дүүн бүдүүлеп турган оой бис. Ол-ла ак энчек-биле шуглап каар мен ол дээжини, дээжи салган табак чүвени. Ам чүгле бууза хайындырар. Буузамны хайындыргаш, шайымны ам буруладыр салып бээр мен, саңдан чедип кээрге, сүрүнээр. Ындыг хевирлиг ам бистиң бо туттар эвес, материалдыг эвес өнчүлеривисти болза ам, сагыш-сеткил өнчүлери, сагыш-сеткил өнчүлери, аас чогаал өнчүлерин, сүзүк-бүзүрел өнчүлерин болза ам-даа сергедип, оттуруп, ам-даа ыңай болза черле аныяк өскенге өгбелери кандыг шак ындыг ёзулалдар, аас чогаалдар номчуп кылып чораанын уктап сүрер болза эки-дир але. Ындыг ам-даа шинчилеп, шинчилеп, сонуургап, чыып, кырган-аваларындан айтырар, кырган-ачаларындан айтырар. Ынчангаш шак-ла мындыг чугааны болза кылдывыс. Мен безин черле билбес чүвелерим эңдерик болду, Павловна, черле силерге улуу-биле өөрүп четтирип тур бис. Ам ол Шагаа-биле, Наадым-биле Шагаа деп эң улуг бо мындыг байырлалывыс, улуг өнчүвүс бооп турар. Ол ийи улуг үүжелиг аптаралар бооп турар чүве-дир ийин але. Иштинде дыка хөй ындыг үнелиг чүүлдер бар бооп турар. Бо чүүлдү болза Чазак баштыңы Владислав Товарищтайовичиден-даа болза дилексээр чүүлүм бар. Бо ийи чүүлдү ханы өөредириниң дугайында та тускай программалар Чазак деңнелинге хүлээп аптар турзун. Ынчаарга бо чүүлдер ам-даа эчизинге чедер. Ам бо болду дээштиң, угулзалап даараан чүве база ол-дур. Үнелиг даштары-даа бүде берди, шупту хээлери турар черинде турупту дээн хевирлиг мындыг чүүл болу бээр кылдыр, чурук азы мындыг сүзүк болу бээр кылдыр, мындыг бир-ле чүве чогаадып чоргузар болза эки деп бодаар мен. Оон хүннерин көвүдедир, 3 хүн чедир көвүдедип каар болза эки. Чүге дээрге бистер Россияның дыка хөй-хөй националдыг чоннарындан бүткен, бо чижээлээрге ам корона мындыг бөрт дээн болза-ла, үнелиг чүүлү дээн болза, ол үнелиг чүүлдү каастап каан эртинелериниң иштинде эң-не чырык херелдиг, эң-не өңгүр үнелиг эртинези тыва чон бооп турар. Шынап-ла ындыг. Көшкүн амыдыралы-биле, кидис өгде чурттап чорууру-биле, тыва эзер чуларлыг, эзер чүгенниг аътты мунуп чорууру-биле, малын малдап, сарлыын өстүрүп, тевени малдап, ивизин база тудуп чорууру-биле, хой малын, чылгы малын эдилеп чорууру-биле шак мындыг эртине бооп турар бис. Ол эртинени болза ам үнелээр, ону ам-даа сайзырадыр, быжыглаар, кадагалаар дээштиң, бо чазаавыс, тыва чазаавыс, мен бодаарымга, черле күжүн салыр боор деп бодап, идегеп тур мен. Ам ынчалдыр-ла ол мен бичии турган үелерим-биле амгы үени деңнээрге, ам черле ол ёзу-чаңчылдар-даа таварыштыр, черле бо байырлалдарга-даа хамаарыштыр улуг сайзырал-даа апкан-дыр. Ам ынчалза-даа маа тура дүшпейн, база силерниң чугаалааныңар-биле улуг кичээнгейни салып, ынчан сайзырадыр-ла боор деп идегээш, база катап чонувусту, сүзүктүг болуңар, аас-кежиктиг болуңар, каң-кадык болуңар. Ужурашкыже, байырлыг, менди-чаагай.